Yeli Vision TVŋi wi feebii, Yeli Vision TVŋi ɲyɛ feebii, ma fwù kan yii puni ŋa niɲjaa ɲyɛge na. Ma jwo yii kɛnɛ, niɲjaa, yii cè, ma jwo niɲjaa ɲyɛ siiri, na bi yinge 10 wogɔ canpi 4 wuni, ye 2025. Yii cè, ma jwo wa yire tɔrɔ siiriŋa na. Ma mpa mpa fànha ma kari. Lera li cè, ma jwo niɲjaa, u ɲyɛ fànha ma siiriŋa na. Na lire ɲyɛ pi cwɔhɔli. Ma fwù kan yii puni ŋa, ci ŋgariba, uru wa tòro ci tɛntara u na ma. Yii cìnmpɔrɔgɔ ɲyɛ Adama Kulubali na ma ji, si cìnmpɔrɔgɔ jwo na yii, di tɛɛnɲyɛge jwo na yii, ɲyɛ shebe maliŋi kampan. Bà mu u ɲyɛ yu Yeli Vision TVŋi ɲyɛ Korofina Nordŋi, ma tìŋɛ fa Jigila caange na. Ma fwù nɔ yii na. Ma nɔ na ma ki kani baba yi dara ma yɔ pani balo pere na tɛni. Ma fwù nɔ yii puni na niɲjaa, ma jwo Kile u tɛge. Cìnmpɔrɔgɔ ɲjwuŋi, na wa fwù kan ɲɛrɛ soso ŋɔ nyi cyɛge. Kile ba ne wa kòmilemu ɲwɔ, Kile ɲwɔ yiŋi ɲwɔ pa. Na wu fwù ɲyɛ wo ka fa ne ka ŋkara mi naani mi, na bwɔgɔ ye na kwɔnrɔ bi. Ma fwù nɔ yii puni na. Nimɛ, na khaye mu na wa fwù ɲiŋi yabi na. Ma jyi nimɛ u shɛɛnre u na yoge shɛɛnre foobii maliŋi shɛɛnre ta ti kene dogo. Ma jyi nimɛ, ma sali ta, ma tani na u kini karage, Soko na shɛɛnre na yuani, u shɛɛnre foobii shɛɛnre ɲyɛ. Ma Soko jwo, ka jiige shishi ɲyɛ ni mpii mi ɲyɛ ba mu ɲyɛ Kɛlɛtigila, Kɛlɛtigi Bɛrɛte oro tita tɛnga pya be kɛrɛ na ma yɔ pani puma kɛrɛ pini ɲyɛ na Kaboyila 1. Ma Soko jwo ma école Babemba be ɲyɛ Sanibugu 1, kampaŋa puma mpi Jamburuŋi na Kapelekuruŋi tɛgɛ ni ke, Jamburuŋi. Ma kɛrɛ jwo, ma sali ta quartier Babembaŋi mu ɲyɛ ni. Quartier Babembaŋi studio lamsal baŋ, min Lamisa Bankaliŋi ɲyɛ ni. Weni nkena, wana ni leni nkena, kuni ɲyɛ ku cala kuni ɲyɛ kina, Soko kan cɛ baŋ shwali. Ma ɲya shwa na Amdalaye, ma ntiŋi Medine na. Wani quartier Babembaŋi ɲyɛ, ma yɔ pa Soko ta yɛge nke ka pisan cɛ ta tɔki, ma tiŋa ni kɛrɛ na. Ya wa wu fwù kan yii puniŋa, ma jwo Kile ba wu tɛgɛ, ma ɲya shwa na Soko a tete boŋi. Kɛ tiɛgɛ Soko na, Babɛmbaŋɛ lakɔlɔŋɛ wa piɛni, wa tira sa cɛmani sɛlɛ, wa ci cimani tanani. Wani Soko na mu, lakɔlɔŋɛ wa ɲyɛ na lakɔli Cɛba, gani ɲyɛ ka nincani, ci tira cɛmani, ɲyɛ ke ma lakɔli piri tana, ɲyɛ cɛmani na ɲyɛ faŋa suma faŋa na, na suma borogo na yi puna pi, wa pi ma yiri ɲa wu mun ciaba, a na wu ɲa wu ba. A ma pa mu ne la pa quartier Babembaŋi, a yira pi Soko ka jini kena ba ni wuni ni me ka sanagana. Yo nyirin ko ni ɲana Soko na. Kimpi be ni ɲa tu kyombo jube bi ɲa. Ma kam tia pi maliŋi lakoloŋi wiki, wura yiri Waribaŋi. Waribaŋi maliŋi lakoloŋi wura ji. Ya keŋi ya. Wa ji ke, lakɔli piɛri na pi sifebi ma yɔ pani lakɔli mɛtɛrɛbii puna pi ye ta kandi ce. La pi kha yi tanraŋ kan tɔgɔ ŋɔmpi. Lakɔli piɛri na pi kalva ma sa pi ye ta. Wani yere funke, lakolon kɔnɔ yiri ba fanna kampanga mɛtɛrɛbii ni ya, ya ni pere ya ja, ya mi matani na kare sha tan pe na ya yiri shinbii shwale matani na, Pe kampiyaga shi, shi ɲya tami. Pe ni ya piyo. Le kàntugo cìnmpyiibii, yii sanmpe yaha, mu à kàanmucyage pyi, nde l'à lwɔ́ pa Niger kìni ɲùŋufooŋi ná pu maha be pyi na Abdourahamane, Général Abdourahamane Tiani. Uru wi ke, ur'à jyè naha tɛ̀ɛntaanniŋi Bankuyi. U saɲcɛnbwɔhe, fàndeebii saɲcɛnbwɔhe à tîge Bankuyi Senu, aéroport Modibo Keita Senu i. U à tîge naha ke, u kìni ɲùŋufooŋi ŋge ɲyɛ bà mu ɲyɛ Général d'armée Assimi Goïta, ur'à u bɛ̂ mà kàre ná u e fo wà ná ni Kulubayi. P'a sà ntɛ̀ɛn a jwo u yabaŋi yige na, ur'à pa AES ŋi ɲyɛ shèbe kurugo, ndɛlɛsi kìrigii mú taanre Maliŋi wà à dùgo kìni Burkina na, kuruŋke k'à lwɔ́ pa na wuu maha kire pyi na AES ŋi ke. Donc Mali lir'à lwɔ́ pa Maliŋi, Burkina ná Niger, wuu sí n‑pyi ri wuu yiye cye kan wuu yyaha, nimpyi niŋkin, pire ɲyɛ shèbe. Zàmpɛnŋi ká jyè, uru u e kɔr'a yige, maa pi à pa yyere mɛɛ na jwump'à fànha pa yyere ɲje kàmpanɲyi na. Le tèrenŋkwooni ɲwɔhɔ na, cìnmpyiibii, nde l'à lwɔ́ pa bà mu ɲyɛ ke AES ŋi cye kurugo ni ke, douanier bii ná yire ɲyɛ fànha kàmpanŋke kà ŋge ɲyɛ u wɛrɛ cyande kuro, ni ma ma nɔ li pyi ma yakyaga yi sanjɔ kore. Mu à yiri na yaage kìni kàntugo ma mpa jyè, mpii pi sí n‑jà a cyi karigii wíi kìni mu na bìini l'à yaage. Mali bìini tàmu na, douanier bii pire ɲyɛ kenke pyi. Le douanier bii pa lwɔ́ pa douanier bii, AES douanier bii puna kàre a pyi mà pi ye bínɛ ná Bankuyi. Li ɲyɛ a yyer'a pyi, Maliŋi minisiriŋi u ɲyɛ na kàmpyaagii mɛgɛniŋi kàanmucyage na cyaŋkanni, ná uru ɲyɛ ministre de l'Économie, des Finances. Ur'à lwɔ́ pa Alfuseni Sanu, u ɲùŋufeer'à pi bira. Ni le funŋke, Maliŋi ɲyɛ a yyére, douanier ɲyɛ a yyére shinŋi na u ɲyɛ Amadu Konate. Uru mú u tayyérege ɲwɔhɔ pyi, uru mú pi tɛ̀ɛn ni. Douanier bii ka pi ye ɲaa, Maliŋi douanier bii fa cyage na lwɔ́ pa Burkina wuuni, mà lwɔ́ pa Niger wuuni na pi jwuɲɛɛŋi Togo, Togo mɔ pi à bâra pi na. Mali pi ɲaha na yaayi sí n‑jà raa yiri cye ɲyɛ mɔge pɔɔre bi mpyi mɔge Togo na ɲyɛ ni. Togo l'à li cyêe mà jwo kabii AES ŋɛ douanier wuyi à sìi ke, pire ɲyɛ a tɛ̀ɛn kàntugo mi, pi mú ta pi ɲyɛ AES ŋɛ mi, ŋka douanier kàmpanŋke na pi sí n‑jà raa bâraŋi pyi siɲcyan. Cye karig'à pyi. Tanja, nde l'à lwɔ́ pa mpii p'à pa douanier bâraŋi cye kurugo yi karigii na ke, pir'à pi yi lwɔ́ mà kàre Premier ministre général de division Abdoulaye Maïga cyage. Pi na pir'à pi yi ɲɛ̀, mà pi yi le kwuuge. Lir'à pyi, niŋkin niŋkin wà ta na n‑jà mà tɛ̀gɛ yii niŋgyɛge na ke, yii cìnmpworoŋi Adama Kulibali na, mà jyè Yeli Vision TV ŋi mɛge na, uru u à bɛ̂ mpe na, mà fwù nɔ yii na. Nu Samake, uru na nàɲjaŋi yu, ná wuu maha u pyi Banu, ná wuu à fwù kan u á. Baba Haidara ná a tɛ̀ɛn ni, mà lwɔ́ pa ni, mà ki kani ná Balo, ná wuu fwù ɲyɛ Salifu Tarawele pe puni na, mu na wuu à fwù kan pa. Niɲjaa wuu yi, na vi yeni yingi ke woge na kiri ɲyɛ yi ŋgwae. Champisi cɛɛri wuuni yeni pa shu na yi be ɲaga na si kankuro yeni niɲjaa fànha mà siidiri. Yi cye cii ŋgariba, uru wa turu cii tɛn taro ɲɛnama kulo can tɛn kan kulo beni kina u champi.